Cik temau, do o ba kecek, do o ba tanye ne. Tengen tunok. Bi ade calon ati, umur bi tuai. Wi cegen tanye luyen kan. Si ca mungkin wok temanye ngen Mang Kadun kalau Wendy. Wok bae temanye ngen ko kerno ko tu wok. Mang Kadun bi duai kilai sini ke dah. Masuk ko cako peker mini. Kekuat bi tunok kute. Ngen ko yo. Cak tenam, ne Tuhan kute matur da wok. Idup, matei, judau, jerkai, do kan bi ade ne alem hadis ne Tuhan bi madeak kute si temtu. Cak si te kelok te. Nam tunok suang. Tunok ku yo, nam sekiro ne tunok suang. Kekuat lok manyo tu tunok. Emang ba kute ne Tuhan kemlok, datuk. Cuma muko cam soa, cak si meneko rasei gaduak nu ye Wendy. Amen masalah tunok, nam suang, bi tunok wok, dute bi an tunok. Jo wok lawei nu dase, ca sesido ke wok ga capung terus ye pa e aje. Ko najea mi ko lok najea ko ye, lau lau nye ko Wendy. Ba kulo sudo yo kundei jaman purba sapei bahulau de ko ati ko tunok. Putiak buk na dalen tu, putiak buk. Getai amen ko ti tunok getai kumu. Kupi kumu ca bebuak amen ko ca tunok uyo. Krenye nien idup tun kumu.